Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къе чи студиядиз чи районда тӀвар-ван авай машгьур спортсменар атанва. А кьилихъай инихъди башламишайтӀа, Фарид Девлетханов, райондин жегьилрин парламентдин председатель, кьве сеферда дуьньядин чемпион, Чингиз Абдулмежидов, райондин сад лагьай спортшколадин преподаватель ва райондин администрациядин спортдин, физкультурадин комитетдин председательдин заместитель, ва Агьмед Саидагьмедов, Куьре футбольный командадин тренер ва преподаватель. Гьуьрметлу тамашачияр, са кар фикирдиз акъатнава, Чингиз стхани язва Ашагастал футболдин тренерни я, ва гьабур и мукьвара хтанва Дагъустандин национальный футбольный лигадин чемпионат акьалтӀарна ва и Ашагастал командади ана кьвед лагьай чка кьуна ва гимишдин медалар къачуна. ГьакӀни Куьре командани акъатна и Ашагастал команда хьиз высший лигадиз Дагъустандин футбольный национальный лигада. Куьн и йикъал гьикӀ атанатӀа, куьне ихтилатна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа камар йигинбур я, чаз аквазва са районда кьве команда высший лигадиз акъатна, има куь кӀвалахдинни алакьунрин дережа къалурзава ва квез куьмекар гузвай ксарни авачиз туш. Башламишда. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Вири Аллагьди хуьй, виридан кӀвалер къени хьуй. И хъсан вахтунда и пагьливан чаз жегьилар гзаф хьуй чи районда. Чухсагъул лугьуз кӀанзава за сифтени-сифте и чи футбол, и гъвазвай гадайрин кӀвале авайбуруз. Куь куьмек галачиз гьа и кӀвалахар акьалтзавай туш. Гьабуру и кӀвале хъсанвал, вахтунда куьмек, ихьтин гьабуру и гуьгьуьл халкьдиз, тӀимикьван куьмек, куьн кутазвай кьиляй гьам къени халибални, гьа куьн гьа кӀвалахдиз зурба я гьар кӀвале авайбуру. Чпи иеса. Кьвед лагьайди, виридаз чухсагъул гьа гъвана гадайриз, гъвана соперникриз, гьа турнир чпи тешкилнавайбуруз, муьжуьдни муьжуьд, гьа Махачкъалада вири кӀвалахарна виридаз самбар зурба чухсагъул чи патай, вири Аллагьди хуьй, Аллагь кӀвалерикай къени хьуй. Виридан августда чна сифте команда лагьайла, чемпионат кутӀунайди 2020 лагьай йисан, алты декабрь садрани. 14 командадин арада аваз и нетижада и физва, чемпионат фена акьалтӀар хьана. Сифтегьан кьве чка кьур команда прямойдай акъатзава высший лигадиз, а пуд лагьай, кьуд лагьай чка кьур командаяр первый лигадай акъатзава высший лигадиз. 15-ни 14 лагьай командадикаz акъажунар хьана. Чаз, чун кьуд лагьай чка кьунвай команда чаз акъажунар хьана, Ураган Махачкъала тӀвар алай команда, гьада вичи халисан вахт, ганвай вахт кьудни кьуд, вот, гьисабдаллаз акьалтӀани игра, ахпа эхирда пенальтирдал десятиметровый, чи командадиз тӀимикьван къуват артух хьана, гьа чна гъалибвал къачуна, чун физ высший лигадай залат гайитӀа. Гьам и кьудахъни галаз. Чаз аквазвайвал, акьван регьятдиз квез и гъалибвал хьанач, вучиз лагьайтӀа эхиримжи акъажунра кьве командадин чпин лугьудайвал эхиримжи къуватар эцигна. Амукьайла, хкахьдайла четин я, гьа гьам эхиримжи нефес лугьудай къайдада гишна, на последнем дыхании гъвазвайди я. Гьанал жуван чан туна, гьам гьанал акъатзавайди я ихьтин играда, гьам кубка, гьам гзаф ихьтин, я чи жегьил гадайриз гьам гзаф чи ихьтин опыт я, чирвал гьам абуруз. Ихьтин, гележегда ихьтин самбар къугъунар хьана, играть хьана чун вилик кваз, чун амукьнава гьа фейи иградан гьакӀ хьана пудни садаллаз вилик кваз ятӀани, чаз тӀимил кьван ихьтин жегьилар тир кьена. Ам жезвач, ну, гьабур чирвал хъсан хьана, чирвал хъсан хьана, опыт авай, опыт кьван да, гьам опыт абур къазанмишна чпиз, абур чир хьана, чпиз еке гележегда агалкьунар хьуй чпихъ. Чаз аквазва, куьне ина лугьуз, тежриба, опыт квез хьанвайди, куь саки чемпионат башламиш хьайила кьулухъ, куь гьа сад хьиз физва. Кьвед лагьай чкадал, кьуд лагьай чкадал, пуд лагьай чкадал гьа сад хьиз, и эхир кьилни куьне гьа рекьемдалди куьтягьна, кьвед лагьай чка, кьуд лагьай чка, и высший лигадин куь кандидатар туш, куь уже гьана авал лугьуз жеда чага. Чингиз стха, куь кӀвалахдикай лагьана кӀанзава, квел гьикӀ алакьна, гьамиша кьвед лагьай чкадал, саки квез бязи вахтара сад лагьай командадихъ галаз сад хьтин баллар авазва. Чухсагъул, чан сагърай. Заз, пользуясь случаем, в первую очередь, чухсагъул лугьуз кӀанзава чи район кьилиз Нариман Шамсудиновичаз за то, что проявляет интерес постоянно, ада на протяжении всего сезона чавай постоянно хабар кьазвай тир, гьикӀ ава, вучиз заинтересовался вичиз, чан сагърай, жегьилриз, спортдиз вичивай жедай поддержка гузвай кимя, интересоваться жезвай кимя, чи директор комитета по спорту Надир Эфендиев, постоянно жегьилрикай хабар кьазвайди я, жегьилриз вичивай жезвай куьмек гузвайди я. Чи детский юношеский спортивный школа номер 1, директор Мегьамед муаллимдиз. Также заз, если чи конкретно командадин патахъай лагьайтӀа, чи кьилевай инсанар авайди я, вот Артур Джарулаев, президент команды, вот на протяжении уже нескольких лет постоянно команда гьада поддерживать ийизвайди, гьада хиве авайди я. И Ринат Магомедов, гьам тренерни хьиз физва, гьада вичин пулдин такьатрални куьмек гузва, ну чнани чавай жедай чалай, вучалай сад куьмекдалди са гъуд хьиз хьана, виликдиз физва алахъна футболдал. Чаз сифте кьилелай авай гаф лагьайтӀа, са кьвед-пуд игра четин хьана чаз, потеря очков, абур хьана, куьне лагьайвал, где-то, ну, постоянно вот топ-5 пятёркада аваз физвай тир, ана Куьредихъ галаз, Ахмед муаллимдихъ галаз постоянно связьда авай тир, гьа поледални фейила, сада сад команда поддерживать ийиз, патал абуруз, именно Сулейман-Стальский райондин ам къалурдайвал вилик. Санал хьана гъваз, гьакӀ хьана кӀанзава заз чи сада сад поддержка авун, сан хьайитӀа вилик физвайди. Ахпа заз отмечать ийиз кӀанзавай последний муьжуьд игра, уже игра, как говорится, уже сыгранность хьана, чкадиз хтана фена вообще без потерь очков, чна набирать на 18 очков, то есть последний ругуд играда. И чухана кьвед лагьай чка кьуна чна, акъатна высшей лигадиз. Пользуясь случаем, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава зи дустариз, захъ галаз са команда къугъванвай гадайриз, чтобы чи командадин, учитывая средний возраст, 33 йис я, им зарафат кӀвалах туш фена жегьилрихъ галаз гъун. Садрани ваъ лугьун тавуна, са еке хизанар авай, кӀвалахар авай гадаяр, ваъ лугьун тавуна, вири чпи кӀвалахар хьана, я пулар гунар авай туш, я ихьтин премиальныяр гунар авай туш, атана къугъвана, зегьмет чӀугуна чи Сулейман-Стальский райондиз ихьтин ам хкана. ЯтӀани квез зи руьгь кутаз хер? Кутазва, конечно, кутун тийиз авай туш. Вири санал хьайила жезвайди я гьа кӀвалахар вири. Куь эхиримжи акъажунар Кьудуцахъ галаз хьана, иридни сад ихьтин счётдал. Гьа команда зайиф тирни, тахьайтӀа куь гьабурулай, лугьудайвал, са кьилин, са чпинин артух тирни? Ну, за икӀ лугьуда, гьанавай вири командайриз килигай вахтунда зайиф командаяр авай туш, виридахъ галаз настроиться хьана гъун кӀанзава, вот по именно гьа сад-кьвед-пуд играда зайифбур я лагьана, где-то расслабиться хьана, где-то жуваз там самое, вот из-за этого потеря очков ни хьайида. И тем самым чаз гьадалди акурди, то, что зайиф хьана кӀанзавай туш садахъ галазни, сифте кьиляй гъвана, недооценивать нельзя садрани соперник и до конца надо играть. Гьана Кьудуцни пис команда туш, ам 12-13 лагьай местадал команда, гьада анал сильный, восьмёркада авай командайрал гъалиб къачунвай командаяр. Просто гьа играда гьикӀ лугьуда, удача была чи патал. Куь турнирный таблицадиз килигайла, ихьтин тӀварар ава ман. Ювентус, чеченрин тӀвар, Вайнах. Гьабур вуч клубар я, абур Дагъустандинбур тушни? Язва, Вайнах язва, ам идалай вилик тир чемпионат Дагестанда Даймох лугьуз представляться тир команда, Даймох лугьуз хуьр авайди Хасавюртовский районда, но гьабур по национальности в основном 90 процентов язва чеченар. Вайнахар я ман. Гьабурни чеченар тир, гьабур гьана къвезвайбур тир, а Ювентус хьайитӀа, абур и местный махачкалинский команда тир, городской. А ихьтин именитый тӀварарал хьайитӀа, гьанал авазвай, например, Атлетико Параулни лугьуз, гьам гьа Махачкалинский райондин, вот гьана къвалал алай Хушет, гьанал Параул хуьряй тир, вири местный городской гадаяр тир. Заз аквазва Дагъустанда кьиблепатан Дагъустандикай, чи райондикай хабар хьанвайди Нарик Сирхаев хьтин, и чи маса ихьтин гадаяр высшей лигада, премьер-лигада Россиядин футболдин къугъайбурун, заз чиз, гелкине давамарза, лугьудайвал, агалкьунралди давамарза, заз чиз, куь гелез ваз хкведайбур фенла кьулухъ мадни жеда. Чаз куь гадайрин тӀварар лагьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа гьабур я халисан игитар. Куь командада кьилди-кьилди, заз чиз, куьне тӀварар кьуртӀа. Вири командадин? Ну, вири командадин лагьана хьайитӀа, Куьредин гадаяр, вири местный гадаяр тир, вири хуьруьн гадаяр тир, Касумкентский, Сулейман-Стальский районда акъатнавайбур, са гада единственный Махачкъалада, гьамни я Агьмед муаллимдин хтул, гьамни патан лагьайди я туш, гьам жуван я, жуван Касумхуьруьн лагьайди я. А чи лагьана хьайитӀа, ина са зун ава, Казибеков Алина ава ина, гьам гьадан бубани Куьре основать авунвай инсан тир, рагьмет хьуй, Алимурад халу. Да, Казибеков. Ну, гьам са кьве игра гъун мад гьадагай вичин кӀвалахар, гьабур занятость аваз, пресс хьайи туш, в основном ина ава са зун тир представитель. А так чи вири гадаяр тир Дербентский районда. Гьабуруз хьи вратарьдалай гатӀунна хьайитӀа Мурад Талибов, Физули Гусейнбеков, Амиев Руслан, Алиев Намидин, Рамазанов Закир, Алирзаев Тимур, Велибеков Амир, Мамедов Хайрулла, Алиметов Осман, ахпа Джарулаев Артур, и гадаяр, гила тренерар ава, за лагьана, вот, Магомедов Арсен. Ну, в основном постоянно къвезвайбурни гьа и гадаяр тир. Агьмед стха, ви гадайрикай? Зи гадаяр лагьана хьайитӀа, гьа чи гидман гьал вири ятӀа чкадин гадаяр я, ахпа ихьтин чи заявочный листни ихьтин гзаф инсанар аватӀани, ихьтин атай гадаяр чпи определённый ава, ихьтин вичин кьадар. Вратарьдал кьулухъ гатӀун лагьайтӀа, Эскендаров Абдулкъадир, гьам хуьруьн чи жегьил я. Ахпа кьвед вратарь Жамалдин Сайдагьмедов, гьам зи гада я. Пуд лагьайди, гишна по списку вири, Имон Гайвазов, гьам исятда чи Электросетра кӀвалахзава. Али Абдулмуталибов, гьам капитан команды я, гьам чи районда авай гадаяр я, исятда алай вахтунда юридический отделда кӀвалахзава, то ли чалси заводдин. Гьадан стха, ахпа Агьмед Абдулмуталибов, гьадан гьам и логистикадин отделда кӀвалахзава. Эльмар Гайвазов, гьам чи ина земельный комитетда исятда устроиться хьана чи пуд лагьай этажда. Давид Демиров, гьам и чилери, гьабурун ана авайди, дидедин авайди я. Мад зун Гашимов Саид, гьам гьа ина мягьледа ам исятда Кабардино-Балкария вичи кӀелзавай чкадин меци, гьана ана хквез квез акъвазда. Мад зун дакӀун чна. Мад Замир Шихмагомедов, гьам чи студент гада я, 18 йис хьанвай жегьил я, гележег я, гьам ихьтин гьахьтин аялар абур кутурла хьизди, бажарагъ я гьам. Ахпа Салигь Алимов, гьам исятда Махачкъалада студент я, гьакӀа Гьамид Асалиев, гьам чи студентар я, ибур чи гила кӀелзавайбур, ахпа Махачкъалада чеб къвезвайбур ава, Казим Манатилов, и чи Россельхозбанкдин управляющий гада я, и Мегьамед агъа Манатилов, абур кьве гада я мад, гьада Мадрида гадаяр я абур, и Россельхозбанкдин управляющий. Мад чаз лугьузва Мегьамед Фарманов ава, чи коллега Абдулнасир муаллимдин гада я, гьам исятда алай вахтунда Волгоградда ава, гьамни гъизвай чахъ галаз. Азим Разаханов, гьахьтин гьа чи единственный представитель не касумкентский, ну, гьана Махачкъалада хьанвайди. Саки куьне мумкин сад кьвед хкатна, ну, гьакӀ ина, лугьун куьне, вун, лугьун, вун, сад куьне, багъишламиш. Лугьун, ихьтин хьана гадаяр фикир, чӀуру фикир авай туш. Суал гуй, чемпионат акьалтӀарна, гьа и сад хьиз чемпионатдихъ галаз ихтилат хьанвай тир кубок, Дагъустандин кубокни, и национальный футбольный лигадин. Гьадан нетижаяр гьикӀ хьана? Гьана чакай лагьана хьи, чун гьалтна Казбек командадал, лап сильный команда я, гьам высшая лигада кьвед лагьай чкадал алаз физвай команда тир, фейи йисан обладатель кубка, суперкубка тир гьам. Ну, сифте кьилелай дуьз лагьайтӀа, чаз чуть проблема хьана составдихъ галаз. Вахту, рекье гьана чуть фидай рекье, рехъ я, хвал я, машиндай са ам хьана, куьлуьхдай са ихьтин ам хьана. Чун са 5 минут, может, иградал кьван я разминка ийиз гекълач, амма, ну, опять-таки, абур оправданияр туш. ЭкъечӀна чун вот первые 10 минут, можно сказать, проиграли гьабуруз. Кьуд гол ахъайна, девятая минута, уже чун 4:0 амукьзава. Ахпа вроде игра уже яваш-яваш жичирли кьаз гатӀунна, но в любом случае до конца чаз абуруз хьанач, викӀегь команда, опытный команда тир. Гьабурузни чпихъ гол кьуна хьуй, рикӀе авай мурадар гекъигна, чун гьабуруз 6:2 кумукьна, и четвертьфиналдал чун хкатна. Но, учитывая то, что первый йис я, и гадаяр без тренировок, особо гзаф гадайриз гьана за пределы Юждага экъечӀнавай чӀав туш, им четвертьфиналдал кьван фин, что чаз, что Куьредиз, им еке гол кьун я. Язва, квез мубаракрай, гьелбетда, еке агалкьун я ман, куьн, чи жегьилрин, Фарид стха. Квез гьикӀ аквазва, жегьил спортсмен, дуьньядин, кьве сефер дуьньядин чемпион. Камар гьихьтинбур чи футболистрин, гьакӀ маса жуьрейра. Сагърай, сифте-сифте заз мубаракрай кӀанзава Агьмед муаллим, Чингиз муаллим, лап еке агалкьунар я. Чи райондин пайдах кьве командади виниз хкажна. Ахпа заз Нариман Шамсудиновичазни сагърай лугьуз кӀанзава, гьада лап еке зегьмет чӀугвазвайди молодёжь рекьяй, спорт рекьяй лап еке кӀвалах куьмекарни гузвайди, гьамиша хабарни кьаз Чингиз муаллимди лагьайвал, са шумудра зун хьайиди гьанал. Чан сагърай, Аллагьди сагъвал гуй. И высшей лигада квезни Аллагьди куьмек гуй. Куь играяр лап кьилел фена, генани а призовой чкайрални и высшей лигадан ам хьана лап шад я. Зун килигзавайди я гьабурун матчдиз, следить ийиз, чи райондин кьве команда я. Гьа и последний команда Куьре къугъвайдалай зун лап ам хьанма, килигдайла, лап переживатьзавайди я. Вроде бы сифте нормально физва, на три очко виник, ахпа, ну, ам футбол, ам непредсказуемый шей, ам даже в боях ихьтин ам жеда. Вроде ведёшь, ведёшь весь этот, и в конце один удар может всё решить. Агьа, там, имни гьакӀ хьана. Ну, Аллагьдиз шукур хьуй, по пенальти ам хьана, ну, виник фенва, лап шад хьанзава ам хьайила. Генани агалкьунар хьуй, генани Аллагьди сагъвал гуй, хъсан состав и настрой хьана, ну, вири кӀвалахар фидайвал. Если гьар патахъай рахайтӀа, футбол командная игра я, санал Чингиз муаллим хьиз са гъуд хьиз хьайитӀа, пасар гуз, ам гуз, гьанани ам гуз жедайди. Гьа, чи гадайриз авай кӀвачер, гъилер муькуьбурузни авайди, муькуьбуруз авай чи, гьакӀни главное, пасар гана кӀанзава, абур, табур, гьа, Чингиз муаллимди лагьайвал, сыгранность хьайитӀа, ам хьайитӀа, вири жедайди. ГьакӀни квез Аллагьди къуватар гуй, сагъвал гуй, и чаз жезва чи патай, райондин кьилин патай чна поддержка гьамиша гудайди, чун гьамиша къвал-къвала галайди. Сагърай, сагърай, Фарид стха, куьне лагьайвал, сыгранность, командадиз сада сад чир хьун, тежриба гьам жезвайди я, вахт кӀанзава. Гила чун чи райондин сергьятрай экъечӀин, виниз хкажин, чи амай районар, лезги районар чаз чизва, Мегьарамдхуьрел хъсан команда авайди, анал Гепцегьрал хъсан команда, Руслан Керимханован командаяр. Гьабурун къугъунар гьикӀ я, гьикӀ я гьабуру футбол? Ну, гьабур исятда, лагьана, гьам хьайитӀа, с 2007 года по 2020 год чи лезгийрин тӀвар хкажнавайди, лезги командайри, вообще не только Дагъустанда, но и Кьиблепатан Россияда, ЮФО-да хкажнавайди «Леки» команда да. Гьабурун кьилел чӀехи тир, вот, Рафик Агамирзоев, сельсовет Маграмкентда, ну, ам исятда амач, гьада вичин патай лап еке зегьметар чӀугунвайди, лап еке пулар расходнавайди. Стадионар, парилкаяр, гадайриз вири условияяр, премиальныяр, зарплатаяр. Зун гьада командада са зуриз хьайида, тренировкадин са шумуд игра къугъун авурди. Гьа инсандиз заз, пользуясь случаем, еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Вообще заз гьахьтин инсанриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Алахъна спорт вилик кутазва, жегьилар вилик кутазва. Ну, к сожалению, гьабур амач исятда Маграмкентда, футбол амач, гьа патай команда амач. Недавно вот Кубок Дагестана-да единственный абуру участвовать авуна, второе место кьуна гьабуру. Финалда Хасавюрт «Спартак» командадиз проиграть хьана абур. Ну, исятда авазва Ахцагь команда. Магомед Алишев лугьуз, гьам вуч ахтынский гада я, калукай я, вуч ана ава, Урусатда авай гада я исятда, гьада гьана спонсорар, гьабур привлекать авуна, уже на протяжении трёх лет спонсироваться Ахцагь команда. Гьабур ава чемпионат Дагестана-дани, ЛФЛ, любительский лига, первая лигада абур исятда къвалаз кьвед лагьай чкадал. Гьабурни исятда, Аллагьди сагъвал гана, са пуд игра дуьз къугъватӀа, гьабурни акъатда высшей лигадиз, ну, уже ЛФЛ-да. Ну, а так, не, авазва ина Кьурагь команда, хьайитӀа мини-футболда постоянно выезжают участвовать ийиз, иниз-аниз алахъиз. Ну, жедайди ваз шехь заз мад са сеферда чухсагъул лугьуз кӀанзава абурун кьилевай инсанриз. Санал зегьмет чӀугуна, санал поддержка хьайи вахтунда кӀвалахар вилик-вилик фидайди. Жедайди. Чухсагъул, дуьз ихтилатар я, гьелбетда, футбол еке командная игра я, еке такьатар кӀанзавай сад ава, ихьтин кьилди къуршахар кьунар, единоборствояр, кьилди мумкин я жуван хизандин, тухумдин такьатралди хкаж хьун мумкин. Им командаяр, цӀикьвед кас, техника, маса оборудование, алукӀун, хтӀунар, ибур сад-садал эцигайла еке харжияр акъатзава. Гьавиляй заз чиз куьмек чарасуз я. Заз, пользуясь случаем, обращение ийиз кӀанзава чи ина районда паталай килигзавай инсанар, чи, ну, ихьтин мумкинвилер авайбур, квез Аллагьди генани гурай. Заз кӀанзава, чтоб гьабуруни вилик галай кьве командадиз чи райондин, гьа Куьре, Ашагастал, вири местный, тем более гадаяр, вилик физвай гадаяр, мад результат авазва, мад Ахмед муаллимдиз чизва, чаз гьикьван четинвилер хьанвайди ятӀа в плане вот материального положения последний сезон. Четин кӀвалах туш гьар иградиз физ, 40 агъзур только взносы, высшая лигада 70 агъзур хьанва. Исятда гьар игра физ. Да, только вступительный взнос. Фу нез хтун, им гьар игра 4-5 агъзур манат пул я, ибур определённый сад-кьве инсанди расходзавай пулар я. Виридалай кӀанин куьне. ГьакӀ я, заз, пользуясь случаем, мумкинвилер авай инсанриз попросить ийиз кӀанзава, чи тӀалабун тир, чтобы чи жегьилриз, чи спортдиз са внимание гудайвал. Чухсагъул. Гила чун йисан нетижаяр кьуна, гележегдикай рахун. Гила цӀийи лигадиз куьн акъатнава. Гьана гьикӀ фида къугъунар, шумуд команда жеда, гьихьтинбур я гьабур? Гьана высшая лигада авазва 18 командадикай, высшая лига вуч ибарат я. Къугъунни лагьана, просто хьиз, за гьикӀ лугьун, алахъ ийизвайди, абур гъалиб жез. Но ятӀани четин я, гьабуру уже, гьабуру чирвал, уже устӀарвал высшая лигадиз гьакӀ гузвай туш, гьана гъвазвай гадайрибуру, гьабуру чирвилер, бокъурди гьатнавайди я игровой, гьабур жамасак жуьреяр я, гьабур профессиональный футболистар ахьтинбур ава, гьана бушияр. Гьана къунши, от, чи республикара, Ставропольский крайда гъвазвай гадаяр ава, от, Сухумский команда гафуначна гила кьуртӀа. ГьакӀ ада, и Чеченский республикада къвезвайбур ава. Ну, чна гьикӀ ятӀани, чна бушвал кьадач, чна абур хъсандиз, ну, тӀарамар гун, Аллагьди саламатвал гана. Аллагьди квез сагъвилер гуй, къуватар гуй, чаз аквазва куь руьгь вини дережада авазва, оптимистический настрой авазва. Фарид стха, Чингиз ва Агьмед стха, квехъ агалкьунар хьуй, къуй куь гадайрин руьгь, жилавар кӀеви хьуй, анжах виликди квехъ агалкьунар чаз. Аллагь рази хьуй, чан сагърай.